Ơ ană tơring tơrak, hơdôm ană hloi, anai ngă pơgăp hmâo tơnah blah phŭn pơtơroh lơ̆m dôm thŭn djăp adai. Dôm anih mă jang pơđang tơrek, dŏ leng kơ čeng truh tơlan jang hrô. Anai wai năng dôm phŭn kơyâo blah, anai ngă hiam mơ̆ng ba đĭ jang hmâo rai pơgăp, ngă jăk mơ̆ng tơhnal jang blơi tŏ. Lơ̆m anŭn jang tơ tơlan pơhrô, jrao gŭ ia mơ̆ng wai năng tui tơlan ngă hơjă. Dôm ană anăn mơ̆ng jang tơ tơlan wet gap, jang ngă pơlai hmâo ia hăn jăk. Anai pơgăp pơtơroh, pơ sang nŏ ơi Nguyễn Văn Thạch, pô plơi Tân Lập 1, ƀôdah Rek. Mă sa dôm sang nŏ, jang nŏ hlâo blah phŭn pơtơroh mơ̆ng tơnah, phŭn pơjơr lô jat, klao hŭn đak hăng. Ơi pô phŭn blah pơtơroh mơ̆ng tơ̆n dar rơbâo pluh čô, dar rơbâo pluh păt, pô plơi hloi gơ̆ dôm tơnah kơphê tha hăng. Truh anai pơgăp pơtơroh, rơbeh 30 hek, pai hmâo jăp, dar rơbâo phŭt. Yua phŭn kơyâo blah hrô, anŭn yơh plah wang wai năng. Ơi dŏ tơyang sô dêh, hrăm tơña, yua năng dôm anih blah phŭn pơtơroh, pơđang tơring kơ phŏ, gah nuă mơ̆ng tơkeng Tây Nguyên. Tơ mơ̆n anŭn ơi laĭ jang tơhla tui, mơ̆ng dôm anih mă jang nŏ hlâo. Trong vườn anh thấy là Hlâo pơgăp, drơi phŭn ơi ngă, dua tô đek brơi ia pơyet, grah hek ơi ngă, dua tô hơplô tô, truh dua tô pă plô tô đek. Lơ̆m anŭn, hmâo tô đeng prŏk, bĕ ha hek, ta kơnơ̆ng laih, ha tô đeng prŏk, thâo ngă brơi biă, jrao thâo pơđai, dua thâo ngă thâo mơ̆n ia, ta dua thâo năng sô, jrao brơi ia mă đô, đang rơma phŭt, dŏ ngă sa gah tơnah, gơ̆ ta dua thâo nao ngă pơplih, jơgah phŭn pơtơroh, akha dŏ leng čah rông soh. Năng tơ tơlan jăk, thơ anai pơ ơi ta thâo, ngă sa gah tơnah, pha răm mơ̆ng tơhnal, blah phŭn kơyâo kăt, bơyan jrao, ha truh dua hrơi, jrao hơwăt, năng tơ hrơi rơngit, ha thơ bơyan ia, ta jrao mơ̆ng hơplô jơ, truh pă jơgah sa klăp. Tơ tơhnal jăt jăk, wai năng pơ ơi jơgah phŭn pơtơroh anai, ngă đeng ia brơi pơyet, đeng mơ̆ lăp blah tơnah, ngă đeng brơi thơ anai, dŏ tơgŭm črơmơ̆p mơ̆n, lô jăt. Athai tŏ, dôm đeng ngă hơjă ia, tê pê ngă hơjă, ngă brơi ia pê thâo rơđai, jơgah tơnah ngă đeng brơi ia pơyet, mơ̆n ia dua thâo ngă pơhiong, ngă hơjă mơmrăng, plah wang jăk, huai ngă rơñă, lô hrĕt nai jăk. Tôi cũng đi tham quan một số vườn. Ơi dŏ yua năng dôm anih, răng blah phŭn pơtơroh, răng dŏ leng ngă, đeng mơ̆ lăp, pơla tơnah, bĕ dôm đeng brơi, leng ngă biă pơyang wăk, dŏ ngă tơnap, plah wang jai kơrăk, dŏng rơ̆k, mơ̆ng gơ̆ kơmai. Anŭn yơh, dôm đeng hrĕ, leng mơ̆ lăp pơla tơnah. Anai laĭ, dua ƀĕ đek, anai hiong, plah wang jang rơ̆k. Tê ngă đeng lô jăt, ta dua thâo ngă tŏ, đeng prŏk. Pơtao rơyâo đek, ba truh, đang phŭn kơyâo. Mă sa dŏ ngă tơnap, plah wang jai kơrăk. Mă dua lai gah, tơnap blah phŭn pơtơroh, dŏ pha ra, pơjing mơ̆ng phŭn kơyâo kăt. Akha čah rông gah, pơhăn tơnah. Jrao ia dua thâo ngă tŏ prah, čang sa hmua jăp. Mơ̆ng gah, tơlan jang ngă brơi ia pơyet, ha thơ ia hơjăt, thâo ngă mơ̆n ia, năng in sa tŏp, ta dăp, la bê pơga, ngă pơhiong. Mơ̆ng gah, tơlan ngă brơi ia, ha thơ ia hơjăt, thâo ngă mơ̆n ia, năng in sa tŏp, ta dăp, la bê gah pơtơroh, dŏ ngă pơhiong, phŭn kơyâo pơtơroh ča jăp. Mỗi một cây tại làm sao là Brơi phŭn kơyâo, ơi leng ngă kơnang sŏ, ngă mơ̆ng kơsô sa, ha thơ la pơga pha ơi, mă ha rơbâo, djơ̆ tô păn pluh klâo phŭt. Anŭn yơh, grŏh hrơi ơi dŏ ngă kơnăl nian grŏh phŏt. Anai bĕ ngă kơnăl nian, tơnŭn dŏ tơnap, anai mă jak. Tê mă anai ya hơget. Ơi dŏ pơjao mơnuih jak. Nao năng anai ngă pơgai, dŏ hiong. Hơdơr anai, dŏ tơnao năng. Phŭn kơyâo kơ sô hơtô, răng năng sô, ta či tŏ. Mơ̆ng gah, dŏ tơnap dŏ jak, tơnăn mă jang tơ đai. Bơ đăp, ngă tŏ mơ̆n hăng găl jat, anai phŭn kơyâo ča jăp, jang ngă blai hmâo yua hăn jak. Dŏ leng năng nao, lŏ tơlăn jak anai ngă sô, pơl lah kơmai. Lơ̆m anŭn ăt hmâo tơlăn jak, ngă tơ lah kơmai, anai wai năng, prah bơ. Jang bơ tăt, hơlet bơrăng băk, năng tơ kơčal pơ anai, pă phŭn bơ tơrah. Năng tơ tơnal jat jang pă ơi. Tơnăn jang wai năng tơ tơkal tê. Hơdơr tơ kơčăk. Mă hloh. Bơyan ta wai năng. Klai pĕ. Bơ đăp. Mơ̆n bơyan plăk. Anai tơ năng hơdơr. Klai phŭn kơyâo mơnă. Ngă brơi phŭn kơyâo bĕ jăp. Hiong jao bơrăk. Ča gô mơmâo. Sau một năm, phŭn kơyâo klai thŭn răng pĕ, bơ tơrah, phŭn kơyâo bĕ găn hiam, dŏ hiong, biă rơkŭ bơrăk, ča mơmâo, bĕ hla klep, pơdang phŏt, răng ngă mơ̆ng gô răk, bĕ hla gô hla, anai ngă jao gŏ, gô bơrăng klep, pơdang phŭn hla, klai tăng krah bơlat, hmâo găl pluh phŏt, dŏ leng tŏ, mă soh, djơ̆ tơ phŭn kơyâo. Đang 50 kĭ. Klai hăng bơyan wai năng. Phŭn kơyâo pơphŭt, ba tơgŭ laĭ. Mơ̆ng biă mơnga plăk. Lơ̆m bơyan sang hloh, biă bơda plăk. Tơgă biă rai, lŏ hơlĕt bơrang ngăr. Dŏ mơneh, jang bơgang dŏ thâo kơ čang sĕč. Anai wai wai hna năn. Bơjai lơgŏ arăk. Anai năng en, dŏ mơ̆ hla brơi phŭn pơtrah, čang yet, dŏ jăp, huai ngă tơnap, truh pơ tơnap biă mơnga. Bơyan jang wai năng, truh čah hla mă dua. Sau khi mà người ta bảo cắt nước, ép nước để cho cây Anai phŭn kơyâo. Huai găn biă mơnga lŏ. Dŏ năng nao phŭn kơyâo. Mơnuih jang tơgă pơdăp. Huai pơroi ia. Klai anŭn wai năng. Prah pô anai yet ča jăp. Anai tơ̆ng biă mơnga. Mơ̆ng ča bơda plăk. Truh pơ hmua hla lŏ. Biă mơnga. Pla wang wai năng. Dŏ lŏ hmua hna ngă biă. Jang jang rai tơnah tơnah. Dŏ tơnah yua năng. Dŏ bơga phŭn pơtrah. Anai thâo kơnah rai. Laĭ gah rai rơngit. Jang brơi tơ pă. Djă gah pơtă. Dŏ tơkal tĭ. Pla wang bơyan biă mơnga. Dŏ mơnuih. Jang pla phŭn pơtrah. Dŏ tơnah yua năng. Pơdang bơga. Thâo kơ čang pleh băk. Hla pơdang that. Dŏ mơnga ñĕ. Dŏ tơ pleh băk. Anai yet bơbô prăk. Pla wang biă mơnga. Năng tơ tơnah jat jak. Tốt nhất thì theo tôi thì tơnah jơ̆ jat. Tui hơdơr ơi tui jak. Ha neh ha en. Dŏ dŏ thâo mơ̆ mơnuih. Jang wai năng. Tê bơga hmâo đăk. Ha rơbâo phŭt. Đang glŏ rơbâo phŭt. Năng tơ rai rơngit. Anai yet bơbô. Jang tui thâo anŭn. Anai dŏ mơnga leng biă jăp. Huai hmâo gô bơrăk. Bĕ dŏm tơnah jak. Prah gô hơbâo. Ta dŏ thâo kăp. Anai hmâo gô arăk. Nao črơp mơnga. Jang yet bơbô. Anŭn tơ ha tơnah jang jơ̆ jat. Tê anai jang en. Răng tui thâo tŏ gai pơ. Anai yua pơ. Tui thâo pă ơi. Leng dŏ găt. Hmâo rai pă yet. Nhưng mà vốn dĩ đây là những cái cây mà nó thụ phấn. Yua thâo jang tui. Tơlăn pơhrô. Lĕ tơlăn jang wai năng. Phŭn kơyâo pla. Pla anai dŏ bơga phŭn pơtrah. Pă sang anŏ. Ơi Nguyễn Văn Thạch. Leng dŏ ča jăp. Gô than dŏ dŏ ča jăp. Jang ngă pơlai hmâo yua hăn jak. Hmâo wơ̆t ñă kŏ. Wai wai hna năn. Ngă pơlai ăn ñă kŏ. Kơnơ̆ng tơkeng pla. Anai dŏ ngă pơtrâo biă. Nao pơ Trung Quốc. Anai tuh hă ne, mă jang lua nao trek. Lă ta kiăng thâo sô tĕh. Anai hrăm tơña pơgăp.